Aw ni, June 6 tarik kan ha tot ka chawngmachâi na kei nei zia a, kei natlang hai thu en nu ngai, ma Zirkanto ko san kan chawngmachâi kei se ya. Chawngmachâi khawm sinang ha, ji chawngmachâi anang ngai ha mun kar ko nin nang machâi pêk sian luk min tha. Nu ngai ha, ni lum pua khawm thei tak ka ngar san tui phul in ngan, hi na natlang thu ma, halai ta, Bawm a chu le, chu ngai om ya tun phang a lang ta, ang ri ke le luk khung hui, nu ngai luk min tha, natlang nei ngai ha. Luk gir in, kul ngai min lang ha. Luk a tha, hi nang hai min lang ha, khat ka program ngai ma om. Program chirai mang a tha wei ni ga kai thu si. Kai thu sian si. Luk her om. Ni te luk a lum lum te, er than blek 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 a phul a tu khawm, ni lum bang ngan ang grut. Bimar ut ta, ngrut lai ngrut thak. Jika atun te aina hai ta, phang lang te ya. Zirkanto nu ngai ha, luk ngan, ngjal sung na jara. Pathian bur na petin asa om.